Si manö da, Marisa. Lau dua. Da tafuli tatutunö khö ndra talifusöda zabuatö manö-manö. Si tobali fondrara-ndrara dödöda ba wanohugö fekoli andre tou ba gulidanö. He ya'ira ba zi sagörö ulidanö andre ne tanonia. Ba he ira banuada so göi ba danö si efo ba wangarato. So manö-manö sabua, ya'ia da'ö töinia da'ö Suta. Lau le dua. Fo'omonia da Futi. Tumbu khöra ndraono tölu. Töi zia'a Futi Bunga. Töi ziakhi Futi Reno. Ae zi tatalu. Zi tatalu Futi? Reno. Siakhi Futi Sinaya-nayati. Ba zi ha samuza ma'ökhö lö mudöna-döna. Tema mate mege no Futi. Ina. Ina. Fo'omo namada Suta. Lau. Me no mate ia, tatu lö lataha yomo zi mate. Mato dua wongi ba möi lako'o. Lau. Me no lako'o ia mege no wa'aine ba, ba zi samuza inötö i mato sarabawa wara. Möi mangörö ninada Futi mege no i. Itoko-toko ba wandruhö. Khö namada. Khö nononia mege no si tölu. Ilau mangenu. Be si lau mangenu, hadia da'ua? Ha? Ba mate bali? Ba mate bali? Ha? Ha. Möi ia mangörö. Möi ia mangörö ba nomo mege no si mate ia. Itoko-toko ba wandruhö. Ya. Ilau mangenu. Hele Futi Bunga, Futi Reno, Futi Sinaya-nayati. Bokai khögu galuleo nogu. Lamane ira ono, hadia ta'u? Labokai ba wandruhö. La'ila mege no hana ba ifuli auri zi no mate. La'ila ninara. La'ila ba inara mege no. Möi ia yomo. Ihalö bukusania ba ibe'e, ae khömi nogu. Lafakhala ira lau, bi'aösö ua. Hadia da'a wa so gö ba niha si no mate. Lahalö, lato'ö-to'ö. Ae da'ö mege no wai ba ilau mofanö Futi. Labokai. A'oi so ngawalö gö bakha. Lamane-mane dödöra ira ono, hadia? Lö so ihalö gö da'a niha si no mate. Bai bisa ya'aga, da ta'a. Malö'ö. Imane Futi Bunga, ta'a ua. Da'ö lala wai manga mege no. Mangawuli Suta. Ya'ami nogu, ya ya'e. No mangami ba, ae lö olofoga wei bapa. Andrö mege no ba imane Suta, hana ba no mangami ba, ae lö olofoga. Ba dania zi mamakhö dai. Ae lö olofoga. Labakha'ö göi ba no möi khöra mege no ninara, ba wame'e soguna khöra. Ba dia bakali wai si mane-mane da'ö mege no. Samuza ma'ökhö zui ba tohare Futi mege no. Ibökö-bökö zui ba wandruhö. Hele Futi Bunga, Futi Reno, Futi Sinaya-nayati, hezo nama ba onogu. Lau haniha ta'u bali. Labokai ba wandruhö. Mege no inara. Ya tahu ya rasanya. Latahu ira sa, lau begu ta. Ifuli begu era tu isi mane mege no tu. La ada. Mangawuli namada suta moroi ba halöŵönia. Imane-mane dödönia. Ta ira na umanga kö gudo ya. Irugi omo. Umanga ni baluku. Lö me bapa. Lö foka. Mangila idöna sai, ba niha ta meme gudo da kö gua, wali manga ba dia uga hari da sai. Lah. Ado iwa mege no suta ai lau. Awa. Mo si menda la gudo da kö gua, wali manga-manga ira. Te mai taro. Mangenahö dödönia sa. Mangenahö dödönia sa, iyo, ah. Ayo mane la saudagar da, bali manga-manga ira. Lauli. Ae dawa bai samuza ma'ökhö ba imane suta mege no khö nono la, si mane ba dano ku. Kamu kanono do mohalöŵö. Ba na suta na fuya odo dania. Ama miwa'ö wanguma'ö mofanö ba halöŵö fapatu na'i. Ada niwa'ö ba oro ia manö khöma mada. Ka khönia dani. Padahalnya, oi bini ia tou ba zinga nomo mege no suta. Lawe. Lö zara-zara to ya ma manusia ma to bezi file zara. Ai morosan na da futi. Ba zi ma'ökhö da. Ba zi ma'ökhö da. La. I'ila ia suta mege no. Ifaigi-faigi. Ya tata ba futi da, ya mu ya ta. Aduh, da zameme gerono khögu i barda wale mama ira. Lalu ifai-faigi. Ifugi toko baru deh. Futi bunga, futi reno, futi nina, yana, yati hadia, lö ama uyomo ba onogu. Mangenahö dödö suta mege no sa. Ai, ia zameme e rono ade khö. A, ade wa'i dai da'i suta. Irugi omo ga utu bagi bolökha. La. Ifadöni ia. Ia, mofanö do, ia, ba ia fanö. Ya, ugu manö da, zameme ge rono do ba. Eh, ka ba halöŵögu, ba lö sangurusi ya'ira. Ha ba so ndra'ugö. Ai, ahakhö dödögu ndra'o lo besta. Nah. Ka wa manga-manga buli to. Ure me u'ila mohalöŵö ndra'ugö ade. Ba da manga u'ila oyo. Ai ba lau. Tatuhu ke sa'i. Eluahania, urusi tono. Imane futi mege no khö suta. Ba so gamonita. Hadia. Ite ba urongo li sade'e. Ai, ba u nenda. Samuza ma'ökhö ya mani sate ma mege no ala udaun mege udaun manötöi suta. Wah. Me manötöi suta mege no ye ua khö ya. Tiba ini. Ira'u. Padahal ira'u mo ba behu ba. Ah, da wa i. Mofanö ia wa i futi mege no. Tani. Mofanö ia sa'i. Nah. Ibörö zao. Imane bang ma'ö. Alakha ba mbanua furi sa'ae. Na falukha ira zauri zi manö. Andrö wa'i manö-manö da, no tobali ia börö duma-duma, tobali ia börö maedo-maedo, khöda irugi ma'ökhö da. Ah, da'ö manö-manö nibörö dunö da satua dame föna. Hadia börö ira itarongo göi, niha si no ifuli auri ba gutu darö ua. Ya. Ah. Ya'ami ira banuada, ba zi sagörö Tanö Niha, ba hulö ua zi mane da'ö manö-manöma, ba hadia zinangea mo'aböta, ba tanönö-nönö sa'ae, irege tobali ia ine pengalaman ma tobali ia fatua-tuada, ba wanohugö fekoli andre tou ba gulidanö. Mafuli ma'owai ami, ya'ahowu. Ya'ahowu.